फोन लागो यार। के को आयो? पापा को यार। हेलो, हाँ पापा, मैं मंडी पार्टी गयो यार। कई, म्हारी सगई टूट गई? ओह नो! अरे भैया, म्हारी सगई टूट गई, जा रियो मैं तो यार। अरे रुक, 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 रुक। अरे अरविंद, यो तो गयो, पार्टी को पैसा कोण देगो? अरे विशाल भैया, विशाल भैया, अरे कहाँ गा, गेट खोलो, जल्दी बाहर आओ विशाल भैया। अरे कई होगो दादा, दनगे से चाय पानी पीन देगो, नी पीन देगो, कई होगो बोल। अरे विशाल भैया, तम चाय पानी जिंदगी भर पीता रहिजो, पर जो मौको अपने आज मिल रियो नी, वो फिर कदी नी मिलेगो। अच्छा। अरे कई बोल रियो है यार सुबह सुबह से, बोले नी, कई मौको नी मिलेगो अपने बाद में? अरे वो अपनो अरुण मोटो है नी, वो की 3 साल से सगाई पक्की नी हो रही थी और कल वो की सगाई पक्की हो गई। अरे कई बात कर रहे हो यार, क्यों मजाक करे, मैं मान ही नी सकूं थारा कहने की। अरे म्हारे भी नी मालूम थी यार विशाल दा, पर सांझ में डेयरी पे दूध देने गो नी, तो वहाँ के पप्पू दा और रमेश दा बात कर रहे था कि अरुण जाड़े की सगाई हो गई, तो अपन चला उसे पार्टी लेंगा, फिर अपने असो मौको कदी भी नी मिलेगो। अरे नी यार, कई बात कर रहे हो? हाँ ले चल, तो पहला मैं गेट लगा दूं, कुत्ता कुत्ता घुस जाए, म्हाका घर का मोए चिल्लाएगा नी। हाँ, चलो। चल चल चल, वो घरे होएगो। चलो चलो, खेत में नी चल जाए। अरे विशाल भाई, रुको रुको, कहाँ जा रहे इतरी तेज दौड़ के? अरे दीपक, थारे नी मालूम, वो अपनो अरुण है नी, मोटो जाड़ियो, वो की नी सगाई हो गई है। अरे कई बात कर रहा, अरुण भैया की सगाई हो गई? अरे हाँ रे, अरुण की सगाई हो गई है। हम दो तो जा रहे ओके घरे पार्टी लेने, तम भी चलो। हाँ। चलो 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 चलो। अरे अरुण मोटा, यहाँ जल्दी। हाँ बोलो नी, कई को? अरे हमने सुनी थारी सगाई हो गई, तो पार्टी दे यार। अरे काय की पार्टी? पार्टी का पैसा ही नी म्हाके कने। कई पार्टी का पैसा नी है और तू घर बनाए जा रियो है? अगर मैं घर नी बनाऊंगा तो हम दो मनक ब्याह बाद रांगा कहाँ फिर? अरे हम कई भी नी जाना, तम दो मनक भले ब्याह बाद कई भी रहिजो, पर तू म्हारे आज ही पार्टी दे। अरे तम सबसे की दी मैंने, पैसे नी म्हाके कने, मैं घर बना रहा अभी, पार्टी वार्टी नी, जाओ। कई तू पार्टी नी देगो? अगर तूने पार्टी नी दी नी, हम में से कोई भी थारी बारात नी जाएगा। कई बारात नी जाओगा? अरे हाँ मत जाजो भले, कई तुम्हारे बिना ब्याह नी होयो कई? अच्छा तो तू हमें पार्टी नी देगो, बस तो हम सभी थारे बद्दुआ दांगा, थारी सगई टूट जाएगी। हाँ हाँ, हम सभी बद्दुआ दांगा। कई बद्दुआ देगा? तुम्हारी की तो, भाई 3 साल में बड़ी मुश्किल से सगाई हुई है, अगर ये बद्दुआ दे देगा तो वो भी छूट जाएगी। अरे भैया तुम्हारा हाथ जोड़ूं, लो तो पार्टी दे दूंगा यार मैं, तम तुम्हारी बद्दुआ वापस ले लो यार। तम चलो भाई पार्टी करना अभी, कई कई खाओ तम पार्टी में? अच्छा पार्टी दे रियो अभी, तूने ले ली नी बद्दुआ वापस? तूने भी ले ली नी? हाँ मैंने भी ले ली। हाँ तो फिर चलो, हम इन दाल बाफले खाएंगा। हाँ चलो। चलो चलो चलो। चलो दबा के खाएंगा। हाँ हाँ दबा के खाएंगा। दबा के खाएंगा, आज तो ठंड लग रही है। हाँ यार, मैं दाल में चूर चूर के खाऊंगा बाफले के। वो ज्यादा मत खाओ, टट्टी लग जाएगी। हाँ हाँ चलो चलो। चलो लेट हो रही है। ठंडा हो जाएगा। अरे रुक जा रुक जा, अपन नी इना ढाबा में खाएंगा दाल बाफलिया। ये में दाल बाफला खाला? अरे अरुणा, कई दनगे से कई धतूरो खा के आयो कई? ये में किराना को सामान मिले, ना कि दाल बाफला। तमने कई की, मैं धतूरो खा के आयो? मैं नी दूं पार्टी, घर जा रियो मैं तो, रहने दो। अरे नी नी, तू तो चाय ने टोस्ट खा के आयो सुबह। ले चल अपना बाफले ठंडा होगा, होटल पे चला जल्दी जल्दी। चलो चलो चलो। ठीक। यो है बालाजी भोजनालय, ये पे खाएंगा अपन। हाँ हाँ चलो चलो। चलो जाओ, ये बाटी सिक री। हाँ भैया। अरे भैया पांच प्लेट दाल बाफले लगा दो, बिल्कुल गरम गरम। आओ भैया आओ। वो दाल स्पेशल बनाजो। ये बन रही तुम्हारे सामने। दाल तो एक नंबर तड़का वाली बना रहे हो भाई। हाँ यार। जला जला के। तड़का वाली बन रही है, एक नंबर दाल, मजेदार। हम अंदर बैठा नी? हाँ बैठो भाई, हाँ, बैठो। तो चलो रे भाई। पैसा तो तू ही देगो, अंदर चले नी। लो चलो, आ जाओ, आ जाओ, जल्दी आ जाओ। चलो बैठो, बैठो। मोटा तू वहां बैठ जा, अरविंद तू ना बैठ जा। दबा के खाएंगा आज तो। अच्छा। अरुण, तूने एक नंबर काम करियो सगाई करवा के। पार्टी मिल गई हमारे। आ गा। आन दो, आन दो, आन दो। हाँ, रख दो, रख दो। लो भैया। हाँ, हाँ, एक रख दो। तू रे वो, आ यार, रुक जा। मजो आएगो रे। अब तो खा तो लेने दे, घूर क्यों रियो? अरे, तो खा। हाँ, हाँ। ओके दो, ओके दो। ए, रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना। प्याज और ले आओ, प्याज। लेके आ रियो हूँ प्याज। हाँ, ले आओ। ला रियो हूँ भैया। हाँ, हाँ। अरे, गरम गरम है। शुरू करो, शुरू करो, खाओ, खाओ। खाओ, खाओ। हाँ, मोटा मजा आएगा रे। अभी भी घूर रियो है। खाओ, खाओ, खाना अब जान दो। भैया, नमक और लियाजो यार। लो, ये नमक। ज्यादा नी मत पटक लीजे, खारा हो जाएगा सब्जी। आ रहा कि नी मजा, अरविंद? और दीपक? बहुत बिल्कुल आ रहा है। अमन? अरे, मजा आ गया। फिर रख दो पानी। अगर तू सगाई करवा ले यार। खाओ, खाओ। ब्याह में ऐसी पार्टी दी तू? इंदौर चलांगा ब्याह में। हाँ यार। फोन लागो यार। के को आयो? पापा को है यार। हेलो, हाँ पापा, मैं मंडी पार्टी गयो दोस्तों के लिए यार। कई, म्हारी सगई टूट गई? अरे भैया, म्हारी सगई टूट गी, जा रियो मैं तो यार। अरे रुक, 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 रुक। ओह नो! अरे अरविंद, यो तो गो, पार्टी का पैसा कौन देगो? हाँ यार, विशाल भैया, अभी तो गो। अरे अरविंद, यो तो गो, पार्टी का पैसा कौन देगो? अरे विशाल भाई, तमी दे दीजो पैसा यार। अरे मैं तो म्हारो पर्स घरे भूल आयो, थारे देना पड़ेगा। चलो, मैं दूंगा, अभी खा तो लो रोटी अपन। लो भैया, तमारा 1000 रुपया होगा, कौन देगो पैसा? पैसा? पैसा यो भैया देगो। लाओ, दो पैसा। ले, तू पैसा दे के, हम बाहर खड़े हैं। हाँ, तम चलो, मैं पैसे दे के आऊं। ओह नो! अरे भैया, मोए तो असो लगे मैं पर्स घरे भूल आयो। अब कई होएगो? अब कई होएगो? अब बर्तन मांजेगा और कई? चल उठा थाली और चल। अरे भैया, कल दे दूंगा पैसा मैं। अरे कल अल नहीं, चल तू तो बर्तन मांज। बर्तन मांजना पड़ेगा। हाँ सेठ जी। अरे बाप रे, इनसे सबसे तो घरे घर जाके मैंने की थी कि अरुण पार्टी देगो, फोकट की म्हारे ऊपर टोपी फिर गई, पर कई करूं, मांजू बर्तन। क्यों अरुण, तू उन दन ढाबा पे से असो भाग आयो यार, है नी, म्हाकन पैसा भी नी था, बर्तन म्हारे मांजने पड़े, पर थारी सगाई कसे छूट गई यार? अरे यार, मैं तो बस ये बात पूछो मत यार, कई मालूम कसतर सगाई टूट गई यार, भाई 3 साल में बड़ी मुश्किल सगाई हुई थी म्हारी। हाँ यार अरुण यार, या बात तो सही है, थारी 3 साल में नीठ करके सगाई हुई थी, पर थारी सगाई छूटी कसे यार? अच्छा। म्हारे खुद के समझ में नी आ री। क्यों अरुण भैया, उन दन तम सबने म्हारे मिलके बद्दुआ दी थी, तम सबने वापस बद्दुआ ले ली, पर तमने उन दन बद्दुआ ली थी, नी ली थी? अरे हाँ यार अरुण यार, उन दन नी सबने बद्दुआ ले ली, बस मैं ही बद्दुआ लेनो भूल गो थो। अरे तमारी की तो अरुण भैया, तमारा चक्कर में सगाई छूट गई, तमारी तो। अरे थारी तो रे अरुण, सगाई थारी हुई, पार्टी तोने दी और बर्तन मैंने मांजे उन दन ढाबा पे। ए, और अरे। मार, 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 मार।